شعر آپݨے تے نہ گھن ونڄے، خدا دا ناں منائے۔ کجھ شہر دے لوک وی ظالم سن، کجھ ساکوں مرݨ دا شوق وی سی۔ اے آپݨے تے نہ گھن ونڄے، اے میں آپݨی ضرورت دے مطابق پڑھے۔ تاں دوستو، نسے ویندے تاں آکھسن شاہ جی مغرور تھی ڳئے۔ جے ویندے سے تاں ظاہر ہے اثرات صحت تے مرتب تھیندن۔ مدارس دا سسٹم بݨاوݨا آسان ہے، پر چلاوݨا اے۔ زندگی دے اندر تاں انشاءاللہ جب تک دم اچ دم ہے نا جی، انشاءاللہ مدارس دا سسٹم چلاوݨا۔ ول خدا ڄاݨے تے اوندی مخلوق ڄاݨے، لیکن اتنا میکوں یقین ہے جیڑھے کم دی بنیاد خلوص تے ہووے نا، او چلدے۔ الحمدللہ، اے بزرگاں دا فیضان ہے، اے جاری و ساری رہسی۔ تاں دوستو، ماشاءاللہ میں گزارش کیتی ہئی کہ میں حاضری ضرور ݙیساں، لیکن تھوڑا جیہا آرام وی چاہیدا ہے، ٹھیک ہے؟ تے اگرچہ آرام دا موقع بہوں گھٹ ہی ملدے، وہی رات کوں تھوڑا جیہا آرام کر گھدا۔ باقی مصروفیات رہندین۔ اللہ پاک ساکوں آخرت دی فکر وی کرݨ دی توفیق نصیب فرماوے۔ اساں سارا کجھ اتھائیں نہ بݨاؤں، کجھ آخرت واسطے کوئی توجہ فرماؤں۔ اللہ پاک عزیزم دی شادی خانہ آبادی جیڑھی تھیندی پئی ہے، باقی اللہ تعالیٰ انہاں دے گھر کوں خوشیاں نال بھر ݙیوے۔ دوستو، نکاح حضور دی سنت ہے، انبیاء کرام دا طریقہ ہے، اسلام نے شادی تے بہت زور ݙتے۔ ݙیکھو جی، نکاح دی کتنی برکت ہے۔ لڑکا لڑکی اجنبی ہوندن، لڑکا کراچی دا، لڑکی لاہور دی، نکاح تھی ڳئے، ہک ݙوجھے کوں پہلے ڄاݨدے نہ ہن، بہرکیف ماں باپ نے انہاں دی شادی کر ݙتی۔ ہݨ ماشاءاللہ ہک ݙوجھے دے بغیر رہ نہیں سڳدے۔ ہک کوں تکلیف ہووے، ݙوجھا ویسے تکلیف وچ مبتلا تھی ویندے۔ ایکوں دلی محبت آکھدن۔ تے شادی وی اوہا ماشاءاللہ چلدی ہے جیڑھی محبت دی بنیاد تے ہوندی ہے۔ اور میں پہلے عرض کر ڳیاں، حضور فرمیندن، ݙو اجنبیاں دے درمیان نکاح توں ودھ کے کوئی چیز محبت زیادہ پیدا نہیں کر سڳدی۔ اللہ اکبر۔ اللہ پاک دی بارگاہ وچ دعا ہے، جیڑھے ماں باپ اولاد دے رشتے ناتیاں دی وجہ توں ݙاڈھے پریشان ہن، تے اللہ پاک غیب توں اسباب پیدا فرما ݙیوے۔ ہک تاں انہاں ماں باپ دا قصور ہے کہ انہاں کول جہیز کائنی۔ تے معاشرہ اتنا ظالم بݨ ڳئے، او آہدے میں شادی اتھاں کریساں کہ جتھاں مال مݙی ملے۔ ایندا مطلب اے ہے، اوندی نگاہ رشتے تے کائنی، مݙی تے ہوندی ہے، سامان تے۔ یقین کرو، اللہ تے بھروسہ ہووے کہ تساں اللہ واسطے رشتے کرو، گھر بھریج ویسی۔ چس تاں اے ہے کہ آپاں رشتے کروں، انہاں کوں آکھ ݙیوں، ݙیکھو ساݙے گھر اچ ٻہوں کجھ ہے، تاں صرف بیٹی ݙے ݙیو۔ تاں اگر اساں ایں پاسے آووں تاں اے جیڑھیاں بیٹیاں ٻڈھیاں تھی ونڄݨ آلیاں ہن، ہݨ رشتے کوئی نہیں گھندا۔ تے حال ہی دے اندر ہک سروے رپورٹ آئی ہے، پاکستان دے اندر اڈھائی کروڑ او لڑکے لڑکیاں، ہݨ انہاں کوں لڑکے لڑکیاں تائیں آہدے ٻیٹھے سے، ظاہر انہاں دی شادی نہیں تھئی تاں ہیں واسطے۔ ویسے تاں کافی عورتاں ہن، انہاں کوں لڑکیاں بݨݨ دا شوق۔ نانیاں بݨ چکیاں ہن، اڄݨ آہدن اساں لڑکیاں ہن۔ ݙاݙیاں بݨ چکیاں ہن، اڄݨ آہدن اساں لڑکیاں ہن۔ پر خدا انہاں کوں ہدایت عطا فرماوے، سمجھݨ آلے میݙی ڳالھ کوں سمجھ ویسن۔ اللہ اکبر۔ تاں میݙے محترم بزرگو، 40 توں 45 سال دی عمر انہاں دی ہو چکی ہے۔ انہاں دے شادیاں ایں واسطے نہیں تھیاں کہ انہاں دے کول جہیز نہیں۔ او غریب گھرانے دے ٻال، غریب گھرانے دے ٻچے ہن۔ تاں دوستو، یاد رکھو، آپس وچ رشتے کریندے تاں آکھیندے کہ بھئی جہیز کوں رہوݨ ݙیو، ساݙے گھر ٻہوں کجھ ہے۔ اگر اے تحریک چل پووے، اے عورتاں چلا سڳدن، تے اوہے عورتاں چلا سڳدن جیڑھے ول طعنے نہ ݙیون نونہہ کوں۔ ول اے نہ آکھن توں کیا گھن ڳئے ہیں؟ ٻاہر ڳئے۔ او طعنے توں بچݨ دی خاطر او جہیز ݙیندن۔ ساݙی دھی کوں طعنے نہ ݙیون، ول وی طعنے ملدن۔ کچجی رن دی دھی آ ڳئی ہے ساݙے گھر۔ تیکوں نہ روٹی پکاوݨ آندے، نہ مقصد تے کوئی کم آندے۔ بچدے ول وی نہیں۔ خیر دوستو، حضور نے فرمایا، اکمل المؤمنین احسنهم اخلاقا، کامل مومن اوہے جیندے اخلاق اچھے ہوون اور او اپݨے گھر والیاں نال بہتر سلوک کرے۔ ٻاہر تاں محبتاں، ٻاہر شفقتاں، جیلے گھر آوے تاں موڈ آف تھی ونڄے۔ 12 وڄے ہوون، او گھر والی سوچے، اے ہݨے تاں خیر نال شاہ صاحب اوہے توں نکلے نہیں، کھلدے کھلدے ڳئے، اے واپس ہݨ تھی کیا ڳئے انہاں کوں؟ ٻاہر آلا کوئی مارے، کٹے، کیا آکھے؟ اللہ اکبر۔ ایسی خیر نال ڳئے تاں خیر نال آوے، اے کیا؟ میرے بھائی، او انتظار وچ ٻیٹھے ہوئے ہن، شاہ جی ماشاءاللہ ماحول توں ٻاہر آون، موڈ صحیح تھیوے تاں کوئی ڳالھ کروں۔ ایں نہیں کرݨا چاہیدا۔ جتھاں رہندے ہو، انہاں کوں زیادہ تہاݙی محبت دی ضرورت ہے۔ ٹھیک ہے نا جی؟ اللہ پاک کرم فرماوے۔ اساں کیا موڈ بݨاوݨے، آپاں تاں گھر آلے دے سامݨے اچا ہی کائنی چلدے۔ سدھی ڳالھ ہے۔ آکھسو، شاہ جی اتنی وݙی ڳالھ کر ݙتی۔ ہاں، آپاں بابا اچا نہیں، ڄٹ ٻول گھندن، لیکن آپاں مولوی تاں اچا نہیں ٻولیندے۔ میں تاں خیر ایں واسطے اچا نہیں ٻولیندا، میݙے واسطے ڈھیر سارے مسائل ہن۔ ایݙو مدرسہ ہے، ایݙو بازار، ایݙو مدرسہ ہے۔ اگر غصہ آوے سہی تاں پیوݨا پوندے۔ اگر غصہ کروں، بازار وچوں مقتدی گزردے پئن، اے شاہ صاحب ہن جیڑھے ممبراں تے پئے آہدن، بھئی گھر والیاں نال نہیں لڑیندا، تے آپ خیر نال آسمان کوں چائی کھڑے۔ او بچیاں آکھسن، بھئی ساکوں کہیں کرے شاہ جی لیکچر ݙیندے نا، او بیبیو، پیو ماں دا گھر پیو ماں دا گھر ہوندے، سسرال گھر وچ تاں تہاکوں پتہ لڳسی، سسوں ݙوئی مریسن تہاکوں۔ سکھ گھنو اتھاں کر کھاݨا پکاوݨا۔ پر ساݙے تاں مدرسے دے وچ الحمدللہ واریاں ہوندین تے بچیاں اتھوں ٹرینڈ تھی کے ویندین۔ کم از کم کالج، یونیورسٹیاں دے لڑکیاں کوں تاں طعنے ساوݨے پوندن۔ ساݙے مدارس وچ پڑھݨ والیاں بچیاں ٹرینڈ تھی کے ویندین۔ انہاں کوں بہترین روٹی پکاوݨی آندی ہے، بہترین کھاݨا پکاوݨا آندے۔ کم از کم مقصد ہے کہ انہاں کوں اے نہیں ساوݨا پوندا۔ شادی دا موقع ہے، ایں واسطے میں تھوڑا جیہاں ازراہِ تفنن وی ڳالھ کر گھناں۔ چلیے، ہک حدیث ٻئی سݨا کے اجازت۔ سبحان اللہ۔ گھر وچ جیلے آوݨا چاہیے نا، سمجھ آ ڳئی۔ حمزہ بھائی کوں میں تھوڑا جیہاں تلقین، ویسے میں دولہا میرے ہتھے لڳدے، میں انہاں کوں الڳ ہی تلقین کرینداں۔ میں جیلے نکاح پڑھداں تاں انہاں کوں آہداں، جتھوں برات آ ونڄے، اوئے گھر والے نال نہ لڑائے۔ پسند دی شادی کریندے ہو نا، میکوں اے تاں کوئی پتہ نہیں، میں ہک عمومی ڳالھ پیا کرینداں۔ تے ول لڑیندا نہیں، سمجھ آ ڳئی؟ تے ول روزانہ وی نہیں ملدیاں۔ اللہ اکبر۔ تاں حضرات محترم، گھر آلیاں نال مٹھے ٻول ٻولݨے چاہیدن، سوہݨے ٻول ٻولݨے چاہیدن۔ میرا بیٹا ٻیٹھے، پچھ سڳدے ہو بھئی ابو گھر وچ کیویں ٻولیندے؟ سمجھ آ ڳئی؟ اے نہیں کہ میں کوں سکھائی وداں۔ او ساݙیاں اپݨیاں کوتاہیاں ہن، اساں اپݨیاں کوتاہیاں اتے پردہ پاوݨ واسطے مٹھے ٻول اونویں ٻولݨے پوندن۔ سدھی ڳالھ ہے۔ بھئی ہر ویلے غائب نہ ہوندے اساں۔ ہر ویلے غائب۔ جیلے ݙیکھو شاہ جی غائب، جیلے ݙیکھو شاہ جی غائب۔ رات آیا سم پیا، ول سویرے بھڄ پیا۔ تے جناب والا، میں تاں اعتراف کرینداں ممبر دے اتے، اساں مولوی تے پیر بخشے ڳئے ہوسے تاں اپݨے گھر والیاں دی وجہ توں بخشے ویسوں، جے انہاں معاف کر ݙتا، جے پکڑے ڳئے ہوسے تاں اپݨے گھر والیاں توں پکڑے ویسوں۔ بھئی تاں میں نعرے مریندے، شاہ جی زندہ باد، مولوی صاحب زندہ باد، خواجہ صاحب زندہ باد، تے جناب والا فلاݨا صاحب زندہ باد۔ اللہ پاک معاف فرماوے۔ بہرکیف گھر دے اندر مٹھے ٻول ٻولݨے چاہیدن۔ جتھاں طعن و تشنیع دے جملے ٻولے ویندن، سخت جملے ٻولے ویندن، کرخت جملے ٻولے ویندن، اور یعنی خاوند بیوی کوں طعنے ݙیندے، بیوی خاوند کوں طعنے مریندی ہے، کتنے ݙینھ گھر چلدے؟ نتیجہ نکلدے طلاق تھی ویندی۔ او حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپݨے مبارک گھر دے اندر، کاشانۂ نبی دے اندر کتنے پیارے جملے ارشاد فرمیندے ہن۔ حضور خود پیارے ہیں، حضور دی زبان پیاری ہے، حضور دے جملے پیارے ہیں، حضور دا طریقہ پیارا ہے۔ اگر اساں حضور دی سنت تے چلوں، سارے گھر اللہ دی قسم جنت بݨ، سبحان اللہ۔ سارے گھر جنت بݨ ونڄن اگر حضور دے طریقے تے چلوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ ارشاد فرمیندن کہ اساں ہک رات سفر توں واپس آئے، سفر توں واپس آئے ہوسے، اللہ اکبر، ساری رات دا سفر، او موٹر وے دا سفر نہ ہا، اللہ، ڈائیوو دا سفر نہ ہا، پیسے اوبر دا نہ ہا، کوئی ہوائی جہاز دا سفر نہ ہا، اٹھ دا سفر، اور عورت صنف نازک، اللہ، کمزور، ساری رات سفر گزری، اللہ، پہاڑی سفر، دشوار گزار سفر ہے۔ آپ فرمیندن سویرے اساں مدینے پہنچے سے۔ جزاک اللہ بھائی، اتنے پیسے ݙیو جیڑھے میں چا سڳاں۔ مہربانی۔ ماشاءاللہ، بارک اللہ۔ ویسے تو انہاں کوں چاہیدا ہے کئی ونڈو لوا کے ݙے سڳدے ہن۔ اساں اڄ کل پکھا مہم بھی جاری ہے۔ ایں وقت ویسے جامعۃ المنیر دے اندر ونڈو لڳدے پئے، دروازے لڳدے پئے، ماشاءاللہ پکھے لڳدے پئے، ایں سیلنگ تھیندی پئی ہے۔ بیک وقت واش روم، ماشاءاللہ، اور سارا کم بڑی تیزی نال تھیندا پئے۔ دعا کرو انشاءاللہ عید دے بعد اتھاں منتقل تھی ونڄوں۔ بہرحال اللہ پاک کرم نوازی۔ قاری غلام رسول صاحب ٻیٹھن، پھوکے مریندے ٻیٹھن، کم چلدا پئے۔ اللہ، اللہ پاک۔ بھئی، بڑی توجہ۔ آپ فرمیندن، اساں ساری رات سفر گزاری، سویرے مدینۃ المنورہ پہنچے سے۔ دعا کرو اللہ ساریاں کوں مدینے پہنچاوے۔ اللہ پاک ساریاں کوں مدینے پہنچاوے۔ آپ فرمیندن، سویر دی سحر کے غسل جو کیتا، آپ فرمیندن، میں جیویں غسل جو کیتا، سبحان اللہ، حضور نے میری طرف ݙٹھا کہ تھکاوٹ بھی ہئی میکوں، صنف نازک بھی ہن۔ آپ نے ہک جملہ ارشاد فرمایا، فرمایا، عائشہ، اے حمیرا، پیار کریں فرمیندن، اے حمیرا، اڄ تاں توں میکوں ایویں لڳدی پئی ایں جیویں مکھݨ ملی کھجور ہووے۔ آپ تاں قسم چئی ودے سے، ویسے میں مولوی دی ڳالھ کراں، مولوی قسم چئی ودے، گھر وچ مٹھے ٻول نہیں ٻولݨے، جو ٻولن تلخ ٻول ٻولݨے۔ اللہ اکبر۔ آپ فرمیندن سرکار نے جو اے جملے ارشاد فرمائے، پیارا جملہ، روح پرور، ایویں روح دے وچ لہݨ والا جملہ ارشاد فرمایا۔ آپ فرمیندن سرکار نے جو فرمایا، ایویں لڳدی پئی ہیں جیویں مکھݨ ملی کھجور۔ اہل عرب دی مرغوب تے محبوب غذا ہے کہ او کیا کریندن؟ مکھݨ وچ کھجور چا ملیندن۔ مکھݨ وچ، تساں کھجور وچ مکھݨ چا ملائے۔ تہاکوں مشورہ ݙینا، اگر ایں نہ تھی سڳے تاں تھی سڳے۔ ٹھیک ہے جی، اللہ اکبر۔ تاں دوستو، آپ فرمیندن ایں جملے دا کیا اثر تھیا؟ اے جملہ اتنا پیارا جملہ ہا، ایویں دل وچ لہہ ڳیا تے دل وچ ٻہہ ڳیا۔ ایں جملے دی حلاوت دے نال، فرمایا، میری طبیعت مسرور تھی ڳئی، ساری تھکاوٹ دور تھی۔ اللہ پاک عزیزم دی شادی کوں خانہ آبادی فرماوے۔ ساݙی دعا ہے ایں گھر دے اندر، نواں گھر بݨے، اللہ ایں گھر کوں وی نظر بد توں بچاوے، ایں گھر دی حفاظت فرماوے، مکان دی حفاظت ہووے، مکین دی حفاظت ہووے۔ اللہ کرے ایں گھر دے اندر پنج ٹائم نماز پڑھی ونڄے، پڑھݨ والے پڑھدے پئے، خواتین پڑھدین ماشاءاللہ۔ ذرا نوجواناں کوں اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرماوے۔ اے جیڑھی نماز ہتھ لڳ ڳئی تاں پڑھ گھدی، نہیں تاں بس ٹھیک ہے۔ اللہ دے بندے، عبادت جوانی، اللہ پاک، بہرکیف میری دعا ہے، اللہ پاک اپݨے حفظ و امان وچ رکھے۔